Oe ari, mai wa'u. Nahu wara ne'eku sodi ke. Mada omu? Iyo ni. Maceku karoku ka oe kaimu, mada wara ngaraku, ngara mada la Hama. Maaf. Au si ne'e ta sodi? Iyo Hamae, nahu ne'e sodi uma la Dole, ma bade? Bade ni. Mai oto jap nahu. Pala uma la Dole ka wara sado'o na. Ni kaim ba do'o na. Nggara ndede si madam lao otom sa'e. Tiwara sibuk kaim nggomi ro? Nuntu si sibuk re ore. Karai ra oto re, labo do'o lampa ke ndai ke. Madam lao ngaji rau re. Nari-nari rai oto re, wara harim dei re. Midi, midi, midi samporo, ngena, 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 ngena ta ake samporo. Hai cantik, abang ne'e sodi, ma bade uma la Dole? He? Sa'e nahu ke na kambeke uma la Dole ku. Nami ke sama-sama da bade si uma la Dole re. Daripada rai heko nami rasa sabua re, e lampa re dou mpongi. Cou sa kanden sodi ba nggomi re Hama? Kone mada ti bade ku. Sangka nahu ke ma pata. Ta e, pabua pata wa'u ampo sodi ro? Malu bertanya. Iyo, sesat di, iyo. Jalan. Maka emosi ku mada ita ke. Ha, ake, kiri, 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 kiri. Wa'ura sama labo nentem oto Jawa Baru, terima, nentem oto, kasih, nahu nggomi. Eh, Hamae. Tabe ku uma la Dole re? Orie. Ake ku uma mada re. Nuntu si ndai ke sama-sama da bade uma la Dole re. Rai kalili pa ndai aka ra wa'u nde kone mada wati bade ku. Lao pu ndai mu sodi ba doho cabang re. Makaringu poda ku nahu nggomi. Kone ngoa mada si wati bade ni. La Dole be sodi ita re, kane ponto pa mada ke.